ตอนเอานี่ง่าย แต่ตอนจ่ายคืนนี่ยาก จากท่านซานจิ 19 เพิ่นได้คอมเมนต์ว่าจังซี่อาจารย์ เพิ่นว่าขอปัญหายืมเงินหมู่ หรือให้หมู่ออกเงินให้ก่อน โอ้ ปัญหายืมเงินนี่อาจารย์ก็คิดว่าเป็นปัญหาโลกแตกกันซั่นเถาะไป สบายดี พบกับรายการตกบ่แตก ข้าพเจ้ากระต่ายน้อย ผู้ดำเนินรายการ อาทิตย์นี้ถือว่ายังมีปัญหาที่แก้บ่ตก ที่เฮาต้องมาลมกันต่อเนาะ บ่รอช้าเลย พบกับอาจารย์น้อยนิดหน่อย ใหญ่หน่อยหนึ่ง สวัสดีอาจารย์ สวัสดี สวัสดี โอ้ พบกันอีกแล้วอาจารย์เนาะ โอ้ ปัญหานี้ถือว่ามีปัญหาใหม่อีกมาแล้วอาจารย์ แต่ว่าจะให้ทีมงานเฮาเอา คอมเมนต์ขึ้นเนาะ จากท่านซานจิ 19 เพิ่นได้คอมเมนต์ว่าจังซี่อาจารย์ เพิ่นว่าขอปัญหายืมเงินหมู่ หรือให้หมู่ออกเงินให้ก่อน แล้วบ่มีเงินโอนกลับ แต่ว่ามีแต่เงินสดบัด นี้ โอ้ อันนี้สิเป็นปัญหานะ ยืมเงิน แม่น ปัญหายืมเงิน โอ้ ปัญหายืมเงินนี่อาจารย์ก็คิดว่าเป็นปัญหาโลกแตกกันซั่นเถาะไป ย้อนว่าเศรษฐกิจบ้านเฮานี่นะ ทุกมื้อนี่นะ โดย บ่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ บ่ค่าครองชีพเนาะ แล้วก็เศรษฐกิจมันก็ฝืดเคืองแน่ ฉะนั้นมันก็จะมีขี้ลักขโมยโจรบ่ มีคนที่ว่าบ่ทวงบ่ทัน หมุนเงินบ่ใช้จ่ายชีวิตประจำวันนี่นะ ก็สิมีเหตุการณ์ที่แหละ มันก็สิมีผู้มีแน่บ่มีแน่ ผู้บ่มีเคยใช้ชีวิตคือปกติ ที่ตัวเองเคยยังบ่ได้ปรับจูนกับอันเศรษฐกิจบ้านเฮาแบบนี้สินะ เคยไปเล่นไปเที่ยวก็ไปเที่ยวคือเก่า แล้วจะหาวิธีอื่น เช่นว่าไปซอกเลาะยืมสินะ เพื่อว่ามาได้เล่นได้เที่ยวคือเก่า สิประมาณนั้น โอ้ เนาะ แม่นๆ อันน่ะ ก่อนอื่นเบิด ต้องแก้ที่ตัวเฮาก่อน เฮาบ่ต้องไปโพสต์โชว์ เฮาบ่ต้องไปอวดว่าเฮามีเงิน บ่ต้องไปโพสต์เฟซบุ๊ก เอา มื้อนี้ไปซื้อคำเด้อ คัน 10 บาท 20 บาท ก็ว่าไป มีเงินเข้าบัญชีเด้อ มื้อนี้ บ่ต้องไปโพสต์ ไปโชว์ ว่าเฮามีเงินก่อน อันนี้คือแก้ที่ตัวเฮา โดย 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 มีอาจารย์อยากเตือนตัวนี้ เขาก็เห็นว่า โอ้ มีเงิน คันบ่มีเงินไปยืมหมู่ก่อน ก็มี บ่มีเงินไปยืมแม่หลานข้อย พ่อลุงแม่ป้าข้อย ยืม เขาเจ้าคือว่ามีสินะ ยืมมาให้หมุนก่อนสิ ลางเทื่ อ เขาเจ้าตอนเขาเจ้ายืมนะ เขาเจ้าคิดแค่ว่าได้เงิน เขาบ่ได้คิดว่า เขาบ่ได้คิดฮอดวิธีใช้ซะ ว่าสิใช้แนวใด เขามีปัญหาแล้วเขาไปยืมสินะ เราต้องแก้ไขปัญหาตัวนี้ให้มันก่อน ถือว่าแก้กับตัวเองให้ก่อน ตัวที่สอง ถ้าสมมุติว่าตกกระเทินน่ะ อันได้ให้เขาเจ้ายืมแล้ว โดยบางเทื่อเขาก็อาจจะฮู้บ่ทันแน่ แล้วก็ความฮักแพงเนาะ อ้ายน้องหมู่คู่สินะ ผู้มีฐานะแน่ก็มีค่าใช้จ่ายสูง ผู้ที่มีฐานะปานกลางแน่ก็ เขาก็เจ้าก็มีค่าใช้จ่ายซ่อมพวกเขาเจ้า สมมุติว่าตกกระเทินได้ให้เขาเจ้ายืมแล้วนะ อาจารย์อยากให้ต้องมีลายลักษณ์อักษร เพราะว่าเขาจะต้องไปดำเนินการทางกฎหมายอย่างใดตื่มตัวนี้นะ ให้ยืมเป็นหมู่คู่บัดนี้ อ้ายเอ้ยน้องว่า โอ้ ฮักแพงเนาะ สิไปทวงจังใดบัดนี้ สิทวงก็คือย้านว่าหมู่ซังแน่ เอาไปเอามาสุดท้ายซังกันอีหลี หมู่คู่ฮักแพงกันนี่ก็ซังกันอีหลี สุดท้ายน่ะ อ้ายเอ้ยน้องก็บ่ปากนำกันอีหลี ทั้งๆที่เฮาเป็นเจ้าหนี้ เฮาไปทวงเขาเจ้า เฮาเป็นคนผิด อันเพิ่นว่าโอนก่อนเนาะ แล้วมีแต่ เงินสดเนาะ เพิ่นสิเอาเงินสดให้ เพิ่นสิเอาเงินสดให้ อาจารย์ก็คิดว่าถ้าติดต่อไปแล้วเขาเจ้าเว้าแนวนั้นเนาะ แนะนำเขาเจ้าว่ามันมีหลายวิธี บ่ว่าจะเป็นฝากเงินเข้าบัญชีเลยก็ได้ ใส่หาแลกเปลี่ยน โอนหั้น หาแลกเปลี่ยน เอาเงินสดให้เขาเจ้าก็ได้ แต่ว่าตกกระเทินว่าบ่ได้แท้ ให้รีบด่วนไปเอา อยู่เฮือนก็ไป จำเป็นต้องได้ไปเอา เขาต้องไปเอา ต้องไปเอา คันว่าเขาเจ้ามีเงินสดน่ะนะ ก็แม่นถ้าสิได้ ณ ตอนนั้นต้องฟ้าวเอา ส่วนหลายเขาเจ้าบ่มี มันเป็นแค่เหตุผล เขาเจ้าเว้ามาซื่อๆ ก็อันนี้ก็แล้วแต่โชค ว่าซั่นเฮาไปว่าสิได้หรือบ่ได้นี่ ก็แล้วแต่โชค คันเป็นลักษณะแบบนี้นะ อันน่ะ เขาเจ้าสมมุติว่าเขาเจ้าได้ยืมเงินไปแล้ว บ่แม่นปัญหาของทางเอฟซีเพิ่นบอกนี่เนาะ ว่ายืมเงินไปแล้ว แล้วก็ไปถามยามใด เขาเจ้าก็ว่าบ่มี บ่มีจังซี่ แล้วบัดนี้เฮาก็ตกกระเทินว่าบ่ได้เฮ็ดลายลักษณ์อักษรไว้แน่เนาะ ก็แม่นต้องได้ใช้ระยะเวลาเนาะ คันได้เฮ็ดลายลักษณ์อักษรก็อาจจะเอิ้นเขาเจ้ามา แล้วเฮาก็มาลมกันอยู่บ้านบ่ ว่าระยะใช้เป็นแนวใด เขาเจ้าสิจ่ายวิธีใด ชดเชยวิธีใด ถ้าสมมุติว่าบ่ได้ จำเป็นให้ชดเชยด้วยแรงงานบ่ ชดเชยด้วยเครื่องของต่างๆบ่ จังซี่ อาจจะเป็นแนวนั้น แต่ว่าถ้าบ่มีลายลักษณ์อักษร โอ้ อาจารย์คิดว่าแล้วแต่โชค ว่าสุดท้ายนี่เขาสิถามคืน อยู่ไสหลักฐาน ยามเขาเจ้าบ่อยากจ่าย ฮักแพงกันก็อย่า ตอนเอานี่ง่าย แต่ตอนจ่ายคืนนี่ยาก แม่น นั่นบ่ ยากตั้งยากแล้วนั้นนะ โอเคท่านผู้ชมเนาะ มาฮอดนี้รายการก็เวลาใกล้จะเบิดแล้ว ฝากให้ท่านผู้ชมเนาะ พิจารณาเบิ่งปัญหาที่ว่าอาจารย์เพิ่นได้เว้ามานี้เนาะ ช่วยกันแก้ไขหรือว่าให้ความคิดความเห็นเกี่ยวกับปัญหานี้ ตัวใดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ อยากให้ทุกท่านนั้นติดตามตอนต่อไปเนาะ เพราะว่าปัญหานี้มันยังเคลียร์กันบ่ตก มันยังตกบ่แตก และมันก็ยังมีอีกปัญหาหลายๆปัญหาที่ว่าเฮายังเคลียร์กันบ่ได้ ปริศนาเลยแหละอาจารย์เ อ้ย เคลียร์กันบ่ตกบ่แตกเนาะ มีแต่ว่าให้ท่านผู้ชมเอฟซีคอมเมนต์ติดตามเนาะ ผลงานของพวกเราต่อไปเนาะ ขอบใจ ขอบใจขอบใจ ขอบใจนะ ขอบใจ ครั บ